Né grogi ngigel tumben. Sing nyalang, kapah-kapah luas. Sané kapah ngalih sing ada. Boya kapah ngigel, jani mumpung ngigel. Boya tawang grogi tumben ngigel. Né udah ngigel nganggon kaos kaki ngenah. Kén kaos kaki? Hah? Cai gelem apa cang gelem? Maksudnya kén? Cai gelem, matan ciné usak. Udah cang gelem, kén? Ya sing matan ciné usak, aduh, kulit batis orang ci kaos. Oh, kulit. Ngomong ci mumpung hidup. Sing kadéna kaos kaki, udah kaos kaki misi kuku. Nah, cang takon kén cai. Engkén? Yang saja selem. Udah selem nyén sing nawang. Masa putih orang, tuh adanné mafitnah. Nah, cang takon kén cai. Engkén? Ya saktiané selem kéné putih? Jelas saktiané putih, putihnya suci, bersih, saktiané putih. Ah, sing ngguncang. Engkén? Nu saktiané selem. Adi bani depan umum ci orang selem sakti? Bukti menyatakan. Apa buktiné? Yén siap selem, nyidang mejenang taluh putih. Man? Yén siap putih, nyidang mejenang taluh selem. Amah ya. Yang pregina di Bali kampling sepur ya, nih, kén. Adi bisa gitu? Di Bali tadi ada sepur. Wah, iya. Ayo, ayo. Ngenah pregina wayah, katos kulit. Nah. Kemudian, kemudian, kemudian. HP-né munyi. Iya, pregina sombong, ada nak pregina ngangkat HP tengah kalangané sombong. Di kalangané, béda di kalangané anu. Ya kan? Mati deh sing balik. Nah, kan. Angkat, ya kan? Om Swastiastu. Hah? Hah? Udah masih ngocok, ada lagi enggak? Adi sing ada ginyal? Sing ada sinyal. Sinyal. Ginyal. Om Swastiastu, inggih, inggih. Titiang Perak niki, inggih, drama lawas. Eh, orang caca miyu. Pecel kan, Ki? Nggih, nggih. Niki wénten jadi penerus, generasi penerus, sareng ikut I Blauk. Nggih. Ah, cang, ramé nonton. Duaning drama sampun lawas, ané betuwa kayak imang ke dalam puri milu. Nggih, nggih. Ya, akéh nonton, masyarakat masih antusias, rindu dengan drama gong. Nggih. Maaf, nyén nih? Ini belum mau belor. Ini mau melak-melak enak. Tiang senter, ngidam tiang senter, ndem, ndem, belog, eh, di depan umum belum lengah. Niki. Ada apa itu? Angkat malu, becik, Om Swastiastu, yang bertawang pada mau ngomong. Mundur liu ngomong sira. Om Swastiastu. Sira niki? Oh, Mama. Eh, sakit gedé saya. Ngaduk-ngaduk saya. Awak jeneng kakak sira dongkang mau Mama. Aku jahil, kok. Iya. Anak siapa laporan aku? Eh, enak. Mama konén bubuk. Hah? Hah? Enak. Murah. Sing ada mulih. Ma, Ma alé malu pedalem ya, nyanané ya ké mulih nyan. Tuh, Ma. Alé pintiana ya, Ma. Ah, ning ora aku cucu sini apa panas? Cing. Man? Cicing cang. Itu nama sawo. Oh, cicing ciné. Murah. Kurenan ciné. Dijancuk. Adi lawan, ada kuluk kén kurenan. Itu ya. Oh, kurenan ciné jantung. Jantung. Kuluk kan murah. Murah. Mau kecil gua bangkung. Bu. Ini ada nih. Déwi. Bangkung Déwi. Eh, enak. Nah, maksudnya ya kan mulih ngletek ke kafé. Nyén ngubuh barang rongsok. Tak kono mama apa, Pak? Hah? Ba, Mama. Mama luh mah dong ada papa. Mama sing mama kan kumat penyakit mama. Sakit mah gitu. Sakit mama. Enak. Oh, nah. Coba jerangnya bukan kekebe, nah. Ilmu awang, ilmu awang. Padahal mama apa bergerak? Coba pejam mata yang begitu. Ya kan, Ma. Nah, nah, Ma. Selamat tidur, Ma. Semoga mimpi yang indah. Ya, salam cium, Ma. Ma. Iya, ning order aku ning lek ning. Halo. Hah? Mana? Iya. Lu mesti ngelah etika, estetika harus ngelah dadi pregina, mah awak ada dengkit-dengkit di depan umum makan api. Iya. Halus, ah. Si halus. Nah, lu bisa, cang. Oh. Tengah bisa. Alus. Woi, sing alus keto maksud cangé, nak lemen lah. Boleh, cang. Ojo, jangan lagi. Swastiastu. Om Swastiastu. Akibat peneki ada hujan. Halo. Om Swastiastu. Ada siapa mau sahur? Apa yang mati? Sangkal ci dong nunggu apa? Nunggu ngawang HP mati, jak order. Karena mani-mani dong nunggu apa, tawar ci apa? HP. HP. Nggih. Harapan palsu. Jadi gini, artiné né kan ajang reunian. Reunian para sesepuh, para legendaris konyang turun gunung, makanya antusias luar biasa. Kalau né baru sih. Oh, iya, kan, ini. Oh. Yang mau ini. Nah, nah. Dramané mula kéné-kéné, benang-benang kéné, mula. Hah? Tadi cang ditu ngoyong tadi. Jadi, ya, saya menangakan bunget itu lah. Oh, udah gini marah ibu. Padahal dua sengaben bulan Agustus nak liwat. Nah, ngudiang pabuh menek bio, Bang? Boya tawang né besu. Penabuh sing nolih situasi dan kondisi. Ngeleklek pregina tua, angklung gamelan. Né pregina soleh, dia yang milih insan tabuh. Apa ya gamelan daripada Jangan dadi pregina. Enggak. Sing memilih tabuh. Mengudiang, Mbak, ada tabuh tak igelang ya, bedik ibu né, enggak? Gelang, tabuh. Tabuh apa to? Ini mana tuh? Hah? Tabuh angklung, berjelas. Tabuh angklung? Benar. Yén angklung, tabuh apa? Tabuh bangké. Yén bangké né tabuh aji angklungé, kéngkén pantasné? Mana harus ngigel? Ngigel. Men ci pregina. Membalik Calonarang. Saya dibi cang ngigel Calonarang. Enggak. Dibi Calonarang, mengkéngkén bangké né. Ngigel, tegelukin masyarakat. Bangsa yang pelih dalam penampilan kita terhadap masyarakat publik pencinta drama gong. Mani buat, don, nampilang drama legend lah. Hah? Kalau larang ada kan gong bangsat itu. Karena tidak senang dengan saya. Jangan demikian berbicara atau bagaimana komunikasi penampilan orang tua. Ngeleklek angklung berarti ngadakan pergi ke ngeran bangké. Sing, lén lah kéné. Sing ja kéto. Nak onyang dadong ini kangen. Kangen ya? Kangen benci. Makané rauh, mari kan toko supaya skor toko. Wih, ibu-ibué punya apa-apa, Petruk foto. Lu saja. Ada ibu-ibu baju pink nguling di kapal. Oh, video aja, aduh. Duh, Kak Petruk tumben nepukin, depang mati. Petruk? Men? Engké? Kadén suba mati. Ba mati? Makané kesiab, kadén mené main. Jani cang ketemu tekén penonton, pencinta Drama Gong Legend. Sing ja mana kenyataanné, saya masih mohon doanya semua pada para penonton biar panjang umur. Bisa ketemu malam ini. Dong orang aku, Anda berbicara boleh di depan publik, tapi jangan mengundang masalah. Orang ibu-ibu kéto, ibu sing dadi ngomong kéto, saya ngomong. Wah, bungut traktor, bedeget ngomong. Dong yang masalah. Iya. Apa kén? Menang dulu? Men, ini tiba aja ini. Tiba. Men setia kawan. Setia kawan. Né yén sing ada legend-legend, yang mendidik cang uli pidan. Penabuh hebat. Penabuh hebat. Benar. Benar, cai. Cang ngerti kén cai. Cai jelma lekad di Islam, Anda adalah penerus generasi. Saya akui Anda. Tapi jangan demikian sama orang tua. Kemarin, leket nak tua. Ini agat né. Né kadén panitia né sing tawang. Men, wéh, PKB sing taén tampil, cang tumben jani. Wéh, ini drama gong. Sisan-sisané yang hidup. Tampil. Artiné optimis, Petruk, ke depannya dramané kal bangkit. Pasti. Oh, bangkit keren. Pasti bangkit. Tapi ada petakon cang. Apa? Kayang dramané bangkit, ci nu idup? Aduh, gak sih, malih nyawa? Makané metakon kén cang. Yang mana? Hah? Langsung ke gong. Hah? Ke gong, melang yang dukunglah orang tua. Biar lestari dalam penampilan. Dong angklung gamelan. Berarti Anda tidak setuju. Setuju lan tidaknya. Yang penting kéngkén dukunglah orang tua untuk penampilan legend-legend pada malam hari ini. Yén angklung jadi gamelan. Yén ci dot kén ci cepet cang. Hah? Gamelan angklung. Saudara mani puan, do drama. Legend ada drama, lah drama-drama né sisan-sisan idupé. Ya, calon ada. Udah, si calon ada. Dan saya cepat. Saya takut. Hari. Lihat abian apa? Lihat Sanur. Wah, aku udah ada ya. Wah, ada punya. Dia punya. Men? Orang punyah, nak tua ngomong. Mumpung kesempatan tampil, jani pengediang penelah. Kami dadi pregina. Mudah kita lihat. Aku udah lihat. Dia orang lihat merem aja. Men jani. Amah, kita tu. Ampura pemedak. Ampura yang dia ni kamu maksud sesabukan talentan. Yang dia mau bangun, dia kamu molos kan pangkain kok amah. Dia balik. Aku dah léak. Cang main jadi. Maya yang dia center pang cai amah léak kok. Sing ya amah léak, kadén ci belog-belog léak Denpasar, kadén belog-belog léak kadang apa sih? Dua-dua léak yang main sekali léak sing ci amah, cang amah. Saya mau. Mau. Léak lengeh. Nyén ke ngamah kéné kulit keriput isi bedik. Malas apa? Main léaké cang mau. Yang lain muda. Ci. Cang nak. Mau. Léak pengeng tu. Pengeng ja. Yang muda kan dia cing ngundang amat. Dia mula saja léak panjang. Penelah kita ampura. Ring pamedek sareng sami sané nonton ko ngéné mangkin. Mangkin malam polih kacunduk mesti bangun dasar yang dia baca siang. Penelah kita nak di jelema. Sekali. Léak Badung, léak Denpasar. Main dan amah kita tu. Harus jani main. Harus jani. Ada yang sejani. Bani main léaké. Enggak. Moné ramé. Cik. Yén cang di ramé ni bani ngundang di sungai, ampura. Kéné be sing nawang unduk, kéné ngundang ke ngundang léak, drama gong ngawak. Beli yang gitu tu ngundang. Penabuh melajang anak buana. Dia penabuh beliau. Teman? Anak sebenarnya kehidupan di dunia ajak kehidupan di kali di dua ini nak patuh. Patuh é? Contoh. Contoh. Yén di kehidupan dini di gumi ni demen magambel. Sekala. Di sekala. Benar. Di kali di dua ini demen magambel. Di sekala. Ah, yén jelema pas jelema nu hidup demen ngigel di sebuah seno di kali di dua nak ngigel masih. Bebel apa-apa no. Benar pemain drama kéto masih. Kira-kira? Dini ngigel drama benar sing dong ngigel drama. Pasti dong. Oh, contoh waktu karya gedé di dalam puri. Nah, coba. Bekejaran karya. Hah? Konyang pemain drama ini di jeroan ngigel drama ngaturang ayah. Biasa dong. Wani bobo malinggih konyang. Almarhum Sugro di tiang Gangsar Gingsir di jeroan. Gangsar Gingsir. Di jeroan. Dapat. Gila, Ubung Batukaru. Nah, tuh. Bo MPR. MBR. Merajapati. Konyang. Macam kita. Gangsar Gingsir. Gangsar Gingsir. Dadap Kiul. Dadap Kiul. Konyang. Bener. Dolar pasangan ini Petruk. I Dolar ngeling sigsigan di jaba dalam puri ini karena sing ada ajak ngigel. Pang sing sebet ngelah nyama, pang sing sebet ngelah timpal, barengin harus ke dalam puri. Harus sekan lo timpal. Tuh. Aman ngeling nak mata kusia, sing ujang bungut kusia. Sing ada banyak. Inggih para penonton sareng sami, inggih ungkap, mangkin ida matur, mangkin polih. Sané pinungkat mangkin, anten polih kacunduk ring déwék titiang matimbang wirasa. Pamuput atur titiang ayah, aturang pangenan kayun. Bénjang titiang berangkat ke dalam puri. Sedang ampurayang, menawi wénten atur titiang, laksanan titiang sané sampun lintang, ampurayang banget, sampunang punika anggéna sungsut sekel ring kayun. Ah, nyak mati, no. Nyak, udah sing. Men apa ide cing? Cang sing ide apa? Cang mati, pragat mati, pang sing cang meratin nyama. Sing, cang ajin cing yang bilang masa sing ide apa? Cing, cang sing ide apa? Lubang luang pejalan. Lubang luang pejalan cangé. Hah? Luacang ke dalam puri, pang sing paling pejalan cangé. Tulung atuang cang kema, nah? Mungkin bener. Ini mau bener. Ada gitu? Ujang ci mati majakan, ci mati mati kan. Yén cang umpama mati, kan di dalam puri paling kéweh mati cang. Yén ci sebenarnya berpikir, ci nak aluh mati. Tinggal mati kan, karena di dalam puri ci ngelah orang dalam ni. Waduh, ngurusang ci, itu ngéné mati kan. Wah, akhirnya baru teka main, bro. Yén cangé lawan cang. Dolar ci lah timpal, Dadap Kiul ci, konyang ci, masa cang. Cing ci. Hati-hati anak-anak muda berbicara di depan publik. Sebelum Anda berbicara, tolong pikirkan dengan otak dingin. Pang sing mai penampilan bener drama gong legend, mai masalah. Cang mati majakan, cai ngajakang cang, paingalan bako, kéngkéng keneh cai. Pang sing ada ngelikadin pejalan cainé. Anak muda boleh berbuat, boleh bertindak apa pun semaunya. Pang sing awak nak ketua ngomong, dia boleh kalecang. Anak-anak muda lahir belakangan, boleh aja. Ingat. Oké, ada aja. Ketemu jadi drama lansia. Si, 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 si. Ujung pagar. Jangan ada kamu mati. Belum mah benar dong. Ada kamu mati nih. Eh, nak metakon kan? Metakon. Apa metakon? Berarti ngadakan mendoakan kan pangeran bakal. Udah sampai